Con el último besito en público, que no se ha besado delante de la gente. Hace 30 años. 30 años que no lo han hecho en público. 30 años no ha besado. Qué bestialidad. 30 años no ha besado. 30 años, no lo han hecho. Ya. Listo, vamos a ver un besito romántico, como si fuera su matrimonio. Vamos así a hacerlo más romántico, lo más despacito. Vamos a hacer en cámara lenta, vamos a grabar. 10 minutos. Le queda mirando a los ojos. Ya, a la cuenta de tres. A la una, a las dos, a las dos dije recién. No, deja ver. A ver, despacito. A la una, a las... Buenas tardes con todos. Gracias. Taytakuna, mamakuna, ñuka pastorkuna, agradecipani kaypi ñuka consuegrota, ñuka compadre y ñuka consuegro, también na urmapani en Cochinamanta. Y Dios lo pague, kashna kay kimichishkamanta kawsaytapash, y kay ñukapash, gulpikuta, ñuka familia kimichishkamanta, Dios lo pague, agradecipani. Shinallata kay ñukanchik, ñuka ushikupa y ñuka churikupa fiestaku kapan, kumpashpaku yallipashunchik, por favor, agradecipani, chaykuta agradecipani, Dios lo pague. Muy bien, bueno, excelente. Así las palabras del señor Néstor Vega. También quiero presentarle a la señora Marita Cotacachi. Buenas tardes. Buenas tardes, gulpi mashnata saludani. Primeramente, gulpikuta agradecinkapa munapani, kaypi ñuka familiakunata, tanto ñuka ñañakunata, gulpikuta, y ñuka turikunapash kaypi kapan presente. Y bueno, gulpikutallata ña agradecipani en general, kaypi ñuka mama Margaritatapash Dios pague nipani, kaypi tayta Ernestotapash Dios pague nipani, kaypi ñuka ushikupa punllaku kapashka, especialmente ñuka churikupapash, ishkantikupa, Dios pague, maski ñuka partekumantaka kushikupani, ña kashna rikushpaku, kaymanta kushikushka kapani, ñuka wawakunapa padrino y madrinakunatapash agradecishka kapani, y gulpikutallata agradecishka kapani. Dios solo pague, imakunatapash na nita ushapanichu, pero gulpikullata kumpashpa kaykupi, gulpikullata kushikushpa yallipashunchik, ishkanti lado wawakuna maski kushilla kapachun, gulpikulla familiakunallata kushilla yallipashunchik. Mashtimi kayakupapash ñukapa llaktakupimi kapan, shinakullata gulpikullata kumpawankichik, kaypi tayta Ernesto, mama Margarita, padrino y madrina, ushikukuna y churi kumpawachun. Kuchuskumanta kayakupa invitado quedapankichik gulpikullata, Dios pague.